Cien ovejas que había en el rebaño, eran cien ovejas que amante él cuidó. Pero Jesús jená rigá irétaka je anéri: Ibíri yémi mapu ikí bukésa 100 bo'á. Maparí biré bo'á wikáusa, waminá gará tibútaka ariwéma echi uché jaré 99 echoná kawichí, mapuyénasi binói ámia siméa echi mapu wikári, mapuyénasi ma ku binói riwá. Sópe maparí ma gará riwá, echarí matóchi rikagá binói, we kaníra ku bitichí toméa. Arípiche echoná ma ku nagá bitichí, binói we yáti ku napabúma echi jaré binói amígora, je anigá: Tamí yúwa ne wabé kanírisi, mapu jíte ne ma riwári echi bo'á, mapu má wikáami níiri. Echarí Jesúsi je anéri: Yémi nimí ané, mapu achirigá achigorigá, waminábi ne wabé kanírama echoná riparí wiká chi muchúwami, maparí biré cháti orámi rijói ma ku wikáwari tánsa, ku rowíma Riosi yúwa. Ketási mapu rigá maparí 99 pagótami mayé mapu abóni wabé gará bé orámi ju. Echi jíte abóni ketási nakí ku wikáwari tánara. Na ra'íchari ináro San Luka jonsa nawá, Dios ra'íchara. Na rarámuri ra'íchara ju, na mapu nawá Dios yúwa. Jípi ko ne mi ama na ra'íchari. Jípi ko ne mi ruwéma. Siné rawé simíari bo'á nisébia okwá pastora. Ne ko jampi pani kina rurumé ampani. Siné we tóru mapuná we gará sakaréri. Echoná we ko arí siné rawé wabé kaníri. Pastora wabé kaníra ichí. A'lí ronare na chi chena chutane wa'lí escucho ronare kuset kut jawa'lí bana chanili akaba set na rowean ria. Pe chari we de to we pe kobrar wa chapani. Pe binó ani mare. Abra titi abra wani a es en na ta rosa en la wa chabe bra jos rieta mo bra na ri ke bri kira go. Yen bra i junte me ka o go ba ka te me de jantu go ka bre sine tu ma chabe bra jos ke u ma re. Chora. Ne gom chira bra ne. Peri turu a chuyu tum kai miri wa tamo ka o ka tu le ka en to cha peri kaina wa do wa. Peri ti ka bi ka ti we ri a ke bu chi wi ni to ke na mu kaina wa do wa. Pari ri mo a dum hiran ko a ko ri la pe mi ti la jampire am ro. Chabí tika kori karu ka siaka. Achi ama chinu ramba. Ibo na ko kapta tu. Sikutua. Wabésa poka nawári biré kochí. Kochí majári biré chuwá. Jonsa de para bo. Fecheto. Biré mukí simíli merámia. Ma ariwá ka. Maparí ma ariwári, biré pastora chótali tará. Biré, okwá, bikiá, naó, marí, usáni, kicháo, osánaó. Maparí biré wikála. Ibo na ko kapta tu. Ibo tua. Ma ku awo a. Te para sim simira de. Ew shim mira kwa. Mukiri were wikawa. Simiri amá echi bo'á wikáame. Pirira wende achupi, achupi. A'rí, a'rigá ba'rí tawá. We chiná sare, repá chakena. Seko kabamira. Seko kabamira, tolte. A'rí ku bitichí simíare niséami. We ganíre mapu ku riwáre echi bo'á wikáame. Eran cien ovejas que había en el rebaño. Eran cien ovejas que amante él cuidó. Pero una tarde, al contar las cosas, le faltaba una, le faltaba una, y triste lloró. Las noventa y nueve dejó en el aprisco y por las montañas a buscarla fue. La encontró llorando, temblando de frío. La tomó en sus brazos, curó sus heridas y al redil volvió. Esta misma historia vuelve a repetirse. Todavía hay ovejas que rabundas van, sin Dios, sin consuelo y sin esperanza. Sin Dios, sin consuelo, sin Dios, sin consuelo y sin tu perdón. Las noventa y nueve dejó en el aprisco. Kúruwéri, mapurigá kiri. Mamá, mamá. Wáchi nalá kóriwa kita méchiri. Miri para wa chikuri. Miri para wa na hochi chikuri. Ma ti ku napabu warí. She eats them like that, and then she drinks the egg. Tirika su abuwa mi ka or pa china kungo pire ami ra chira se tiri wi ri ni ka or se ra mi te. O ma chino ka muchu na pet kabra ama pika to ma ki a ver si kabra muchu a sa. Or ma chino ya muchu a ba ne ro po da kai chui. Kabra abuwa ra si ka si kabra muchu ra ka si no ke. Tamujé mapurigá bo'á wikáame ju. Tamujé we meká nerá te peré Diosíwa. Kíti tu we cha nokáame ju. Dios ke tasi nakí mapu tamó wikáame níbo. Dios tamí amí. We tamí bué tamujé kítira. Maparí ti wikáame ju, maparí ti cháti orá ena. Mapurigá echi mukí are wara. Mapurigá Dios tamí amí tamujé. Onorúame tamí bayé. Dios juári binói kúchara Jesucristo. Dios tamí are mapu ku níwu. Jesús mukúri kúrisi chukugá. Jesús tamí wikáwe mapu ta nokáame ju. Jesús ju bo'é Dios. Jesús ju we gará niséami. Dios, nijé we ni kaní jípi rawé. Mujé ju Onorúame mapurigá ma gará tamí, gará kaníti jípi rawé. Nijé we ganíri mapu jíti ke tasi nijé wikáame nerá yéna jípi rawé. Mapu jónsa tamí kuchapíri kímera nakítira tamí. Echirigá biráni we ganíri yéna jípi sinibí rawé wa. Chabé rawé wikáame nerá ni bitéri, mapu jíti tasi machíri mujé Onorúame. Jípi mujé tamí ku riwáli wikáame nerá. Mapurigá bo'á nerá wikáame, echirigá mi tamí ku riwáli. Suwába pagótame echirigá te peré, maparí ke tasi ta machí Dios raíchala. Echirigá te peré sinéami pagótame maparí ke tasi ta sukunaréri Jesucristo raíchala. Nejé we sémani rebeté sinibí rawé. Nijé na mayé Onorúame binói tamí gará tibúka niséro sinibí rawé. Échi ju pastor mapu a we garabéra ju, mapu sinibí tamí niséa yéna maparí ni mi bilénami simí. We ne kaníri ináro mapu jíti Jesucristo tuminó tamí gará tibúka niséro sinibí. Maparí gará ni bichíwi nijé sinibí rawé. Ne garabé riká bichíwika ináro nijé. Tasi namúti chibi níwirika beté kichía arécho pagótame. Échi tamí garára ama nátali tamí a mapi kíni íri nata yéna. Chokéna tamí pásia ju suwába namúti mapi tíri nata ena. Echirigá niwíka niri beté sinibí nijé. Tasi namúti chibi níri omónari, tasi biré. We séma niri nijé sinibí rawé. Echirigá biráni kaníya atí naí nakénratéma yua jípi rawé. Warú matétaraba jípi rawé. Amén. Pero una tarde, al contar las cosas, le faltaba una, le faltaba una, y triste lloró. Las noventa y nueve